Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Xe la sigla, Ciano, dai. Bon, va ben, ciò. Xe sempre quela, dai, come sempre. Basta che cominci. Sì, dai, adeso te speti la musicheta e dopo comincia. Ma no xe finì ancora. Un atimo de pazienza, dai, Ciano. E alora? Adeso comincia, dai, eco. Oh, alora, ecoci, Brian. Ti sei prontato? Ti sei meso indoso tuto? Che cusì adeso ciapemo e andemo, sa? Ecoci. Eco là. Oh, che bel giovinotto che abbiamo qua. Sa, sì. Tutto bello, vestito, col giubbotto. Bravo, bravo. E dove andate di bello? Anderemo a fare un do vasche in viale, cusì, già che xe la fiera de San Nicolò, no? Ah, sì, xe vero, belo. Sì, sì. Però vi siete imbacucati bene. Eco, solito. Perché non c'è proprio freddissimo, però con la bora che soffia la temperatura si sbassa. Ma sì, Marisa, no preocuparti, dai. Eh, no, beh. Casomai, se proprio abbiamo zima, ci seriamo in qualche baretto e ci beviamo una bella cioccolata calda, no? Sì, sì, beh. Così ci scaldiamo almeno un poco, no? Bon, bon, va ben. E Brian, sei contento che andate in fiera? Eh, vardilo. Dai, che così vi ciolete anche qualche zogheto, qualcosa. Ma sì, beh, dai, qualcosa troveremo sicuro. Sì, sicuro. Ci sono tante bancarelle. Eh, sì, potete anche magnare una fritola o ciore i pistacci, c'è di tutto. Sa, sì. Brian, ma hai scritto la letterina a San Nicolò? Ok. Così dopo sa cosa portarti, no? Eh, no. Ah, beh, ma non c'è problemi, sicuro non ti porta il carbone. No, no. Quello è solo per i bambini cattivi, tu non sei cattivo, no? Eh, no, no, no. Xe finì? Sì, Ciano, xe finì deso. Eh, come? E xe finì, cosa vol far? Ma mi volevo andare avanti, scusa. Eh no, se devi aspetar fin a lunedì. Ah. Eh sì. Xe bona? Ma sì, dai, cos' te vol che sia? Te speti. Ciò, mi no capiso sta roba. Eh no, no te capisi, no te ga fato scole.